Едина миз шас хаӀбна баракат вобна. Мана гьиссени асырбышенче шалхъа гьибхьыр. Манчин инсанаршин фыкырбы гьагва. Манчин муӀгьуӀб ашкараа. Гьарфбышиква шеч къурмышаа. Азырбышиква джуваббы хазнайе гьивадже. Шас Аллагьыке едини никнеква кьисматувхьана шугъулед едина миз. Мана гьишта. Дагъамба гьидевлес кьимат едини мизес. Нени мизелени йишди гьарунгъуй джус едике ыхьайнгъа гьайин дюнье ачмишау. Асырбышиле баба-дидерше шалхъа гьибхьыр гьавуна. Ши дарсыба алетӀуна. Йишди адерше шас мехвара ва маънера гьавуна. Гиранна едина миз. Ассаламу алейкум, гьайна вахт хай, гьураматукан миллет. Гьайни элеста йишда гаф вобна едни мизени гьаӀкӀе. Гьайни алтмышувхьайни вузални къайтӀести йигъыл битун дюньел иштирак гьаин едни мизелин йигъ. ЦӀаӀхбишди хиваршини мактаббише мани йигъыл илгъечӀиму едни мизелин конкурсбы. Манма алгъаиму мактаббише едни мизелин дарсбы гьелени муаллимарше. Телевабише мани йигъыл хъаӀтхъиму шешбы ва шиирбы едни мизелин. Бабаюртни районе Тезе Мыслагъни ва Тезе Калиялни хиваршини мактаббише телевабишеш ташкилаин конкурс республикайни газет «Нурун» редакциин. Шинад йишин верилиш ташкилаин мани йигъыс. Нимеджад ахтыдай къеджишу, йишин Дагъыстанын ахтын сувабы. Къолыка-къолпаныка, чӀумыка-чӀикӀыка, дюньелхъа итхын гьиссен сувабы. Хыли цӀацӀацӀи хьан тӀитӀбынан кьаджалбы, хьан бугъуй гьаран кӀоран дерабы. Дагъат этяк пышыл сыхын чӀалакбы, уфтанда къедживод йишин сувабы. Йигъни къайбышей вага кӀомбы, ямачбышей ваӀкьаӀбы, тапашыл гейбы. Гьар сурал ала хивар, ахайбы, уфтанын миджагын йишин сувабы. Авала замана, гукку-гукку замана, ухайма къари-къоджи. Джохъа пухана Къабах-табах. Аткъынин цывыл, хъадын кьыӀдим. Мана хъевчуна, хъевир са йигъыл мана хаа апкӀынна адисхъа. Ади, гьее заке пулав. Пулав гьаасте, ич хеккар дешума. Пулав ваке, хеккар заке. АпкӀынна Къабах-табах, хъызахана манчысхъа дадал. Але, Къабах-табах, нахъане вухка? Къабахуб гъуб, табахуб гъуб. Гьизун додон гъебун курти балауна Мерзагьан бабай. Гъебун курти балауна Мерзагьан бабай, нахъане вухка? Къарини, къоджин хеккар хохас. Зынаб гьамазе валас, гьеде. Гьамаз деш ва чоджар дора. Гьехъа дадал, гьехъа, къабах хъегьнаб дадал. Алгьа, алгьа, хъызахана мамышысхъа яц. Къабах-табах, нахъане вухка? Къабахуб гъуб, табахуб гъуб. Гьизун додон гъебун курти балауна Мерзагьан бабай. Манчиле хъийгъа шакӀле гьагуйин наӀхуде алгъа едни мизелин дарс хьебдести сыныфе, Тезе Мыслагъни хивни мактабе. ШикӀыр гьуву, дарсле тамаша гьаву. Телевабишилхъа сакӀалин суалбу гьуву. Сеснан гьарф биле биле не? Э. И. И. Молодец. И. Э. Молодец. Сады сеснан гьарф не муни удум? Эци ёкъ, апа. Богъаз эдин сеснан муни удум? Чалышмыша ба кайим, мана йишда миз ваджес. УшагъашкӀле, первым делом, ушагъашкӀле югба вацӀаха мана шас вуккан. И шахъаскъала дагъамивала вомна, мани гьаӀкӀе дагъамивала нени сурална. Йишди мактабе хъадахъва вудум ушагъар хебни миллетуму. Каму первый класс инжи гедгъул, чӀакӀни шейхами. Мани хурни классбушей аб, хейибли саатумна гьар классбушей аб. ЧӀакӀничи са-са саат водуму, насыбы шахъа манчин гьаӀкӀе дагъамивалум китабишди гьаӀкӀе. Программа вомна, китабы дешим. Мани гьаӀкӀе са йишди мизенджа деш. Ман ода, ман гыргынишко ман четинивалла. Щас конструктор рабочих программ гыргда жобу гьувуму, а китабы дешиму. Маму китабы обещают, 25 год вышли гьилису. Ши гьар сен ман заказ китабышис гьеленга, национальный региональный компонентын жоб отдельно графа аля. Ма постоянно ши манчин жоб ойканаму. Ну, пока. Да, они мамы икан, там тоже от контингента ушахаршики асылыдодун. Мамы хотя бы, да, хотя бы са хьолле, йицӀылле китаб хайки, в зависимости от накопляемости наших классов. Вообще юдани. ЦӀеппа едни миз вацӀес вуккан аиле аб. Аиле аб йишди мизен юшан гьаъас вуккан. Закле анчиле са йицӀыхьа сен йикъал МахачкӀалайни шагьаре, ма йизын родственникар ашна закана, чё греха таить тоже. Дяккер едир кандидаты наук, они Гасанов Алискер Нариманович и его супруга, мана ушу Зарима Набиевна. Змам шагьана хама манбишди ушахара хаманки хуруба ёмну. Йишди мизен юшан агъа гъавжин, зас зы шаткана, лап йикӀенче шаткана. Эйн шагьарынагъа ушахар шагьаре аб садикбише аб, не белим, макъа-шакъа жуви ки дагъам бу йишди мизен юшан адаш урус мизе. Ну, закле манбишда хагъа гъавжин хама ушахара юшан а йишди мизен. Да, уфтанда ижбу са гъацат кунжой жуваб нишикасан. Гьаште, ну, сату да жувакна, ина йишди мактабыс кылбы им, алюкенга, ина абхемни миллетим. Там ши мажбур ба хим урус мизен юшан гьаъас, ич, дарсе аб да, дарсе аб юшан ама йишди мизен, ам ичи ши къадах къайгъал шо лагъажи, мунахти къадах. Основной хане родителя повлиять вес ука манбишилхъа. Влияние ка хад ушахашика сана постоянно йишди мизен юшан гьаъас родителя. Манчил алла замечание бу таска. Ама деши мен не мана йишда миз алхаса, эрмиши вичеста. Йишин муаллимар очень добросовестные, очень качественно да дарс эле муаллимар. Захъад манбишди сурале претензия не кежат икадеш, и жо ибзи сурале за шахат отношения би привязаны, да, как говорится. Амма ши сана буха иш бу. Конечно, ши сана иш ба, йишин общий да, муаллимар ши икеже, зы икеже. Зына таман дарс будум, Исматар эхлес, маздык капскына положение бабат бумна. Маздыке динна, динин дарсы бейлемиш. И если так взять, иш къонгумуш да сана са иш обна. Са педагогический валла иш ади, хамна дарс эле, зына дарс эле, жуви дарс, зишти къомуш да сана иш, са иш обна. Манчике только польза обна, жама, инсанаршис. Йишда миз да, ахи, йишди мизен жат, ман геллен карбы, на грани исчезновения йишда миз. Гыргыни карас алим хакъ обна. Пейгъамбар алейгьиссалату вассалам цӀетта дини ад, жуз пешери ад, цет дин, суал алимни хӀакъикъаты. Мали алим вацав хани ма ушахашикле хани дуа хидав ини ма, гыргыни сурале, гьар сурале, цӀетта хани родителяши, мактабеши, мактабни сурале, маздыке вехе, маздыкни сурале, нени жат сурале, хаммаши, ман ушахара, хамни сурал, хамна иважес жугъас. Ши объединённо ба мана иш гьаъас икан. Дешке мана гьарункъве сангули хад урусни мизен юшан ашенсе, так сложно, дело не пойдёт. Гьарун общий ба ман, объединённо ба. Йишин муаллимашин цӀетин борж одун йишда миз вугъажас. Мактабе гьидважи мана ненгъой жаб продолжать ас бахас деш. Манчихъа гора, ай йишин мактаб одун основной, базовый мактаб, хамани цӀахни мизен дарс бейлан. Суални мактабше ушахар кьил бубума, шад особо махуб ши лаканга дашоб. Но гъайин йишин мисла вообще мактаб одун, где основательно изучается цахурский язык. Но манчин хадын проблема одун учебные наглядные пособия. Учебники только начальный классбишен. Алифба, шен арандая уткъунин сакъурле китаб одун. Хаманчика сана и, ну, хадын кумак эйхьен шас «Нур» газетке. Манбиши почти са рубль страница вехьена мане адабият ва жобот материал ушахаршис. Манчика жо вехьема. Шени оги эйхьен мини ман газет бут жо ижаза гьеле ха. Гьахьтин современный ини ФГОС третьего поколения без утверждённых программ даже не разрешают вести эти предметы. Манчил алла начальный классбише шас эйхьен, аманем, вольный материал каджо сейчас. А литература китабы деш, только учебно. Годунун ишкусана де. Хаманчика сана программа освоить ана шаш. Амане шагьарбишедын процесс ина хивашика катит курудун. Мане телефонмышика ушахара, гьаште, айнчиле са хьолле йицӀылле сен рахит ушахара урус миз дяцӀав хани мактабе къвайлам. Гьаште современные ушахара бешкенчи жаб уже урус мизен юшан. Телефонмышика сана родителяш гьар хъа, амма почти родной язык муаллимыс дагъам додун уже мактабе. Йишда едни миз халкъаъас. Аманчин проблемам, как современные технологии бу хечили хигьа, мана азар бу хиваши хат ылхечили. Юшуни авдин хатпана мушун урус мизен. Аман мактабе хвалясын уже гаражаб. Уже юшуни аги болили хигьа да урус мизен. Мультикбише, конечно, ила акама телефонбише. Айна переменабише жо эйхьен. Почти 90% урус мизен ушахар юшан между собой. Йишда муаллим орна, очень толковый муаллим орна. Ман уже почти 30 лет мактабе ишлемиш эхьена. Русское, цӏахурское отделение чӏава Асланов Гуляр Курбановна. Мана йичед хетта, мана жо бу программа, материал йичед, ойкан, она очень подготовленная. Чуни чил алажакъ результат бид эйхем гьаммаше йишди олимпиадабыше. Ши олимпиадабы нахтана ама. До 2012 года ман цӏахурский язык вообще включать андешти. Зы обращаться хазы директор халикъига. Ман начальник управления образования ман гой овин. Йишди къуни мактабни ари ини ажа таан, типа зональная олимпиада. Хига республиканский территориальный тур хасан управление Кизилюрте. И будут приравниваться как республиканский, потому что горные дети не приезжают. Чем мы рукавками хе, а сам ниши законный уже республиканский. Чем ушагъар олимпиадабышех абалдеш, манчилала министерство навстречу пошёл, чтобы не потерять интерес к малым народам, малым языкам. Манчилала шаштиши хайнисенут проводит им йишди мыслабшин аре, ну, пока региональная олимпиадабыши результат бы дешим. Буквально месяц назад Северокавказская олимпиада йишин ушагъар мыслабшим участвовать хам. Къурбан муаллиме материал жо представит дистанционная олимпиада Северокавказского федерального университета. Маъад почти 12 детей наши призёры, ну, йиши къули мактаб хама. Жо йыгъ хаяцан шуди къаесад исын февралин йыгъ. Мухаммад. Къаесад исын февралин йыгъ водун, ушагъар. Е бютун дюньейн едни мизен йыгъ, то есть ман йыгъыл. Дагъыстане хетта мизяр водум, дюньел хетта мизяр водум. Мани мизяршин гьар халкъыкъа чокъа жона една миз вобум. Ама едни мизен байрам водун, къийна сата ши къамшеб хавни. Так. Уфтанын йыгъбы къады, юхьанын тӏетӏбы ады. Мени ол кебишеле аткӏынын шитӏар къады. Юхьанын йыгъбы къады. Навруз байрамы ады. Дурнабы бебичине Мамыт байрамы сады. Навруз байрамы къады. Шас тӏетӏеле ады. Йишди хивын сюрюбы мед сувал къавут сады. Гьарун Ибрагьимов. Йишин адатбы. Адат воду шахат. Арна мигьман хакъ къойдална. Хош гелди гьаву къыджгын гьаъан. Хана хизанна сагъ валла. Гойне гъу гьар гьамбазна. Къихьна малкъарайна. Мигьманыки къийгъанан деш. Мысранигъу ацӏане. Я къабхе. Къел хыл хогъал гьаъ. Мигьман пиядара дешхе. Къел хыл хогъал. Ой. Мигьман пиядара дешхе. Балкан тынал ивийтал. Алав гивху хыта холе. Совет гьукумат къурмыш авъуме, йишди ватаныб къӏона къавухьа. Ман дагъылмышхьаме, гьукуматбышин сиясатыд бадалхьайн. Гьелбетте, советни девре хетта югун ишбы гъаджи, анджах йишди миллетнимеги югунбы ман сенбы ыхьа деш. Ши хеттананы къараке, торпахбышике, тарихыке, адаббышике, мизеке ва диныке вухьа. Кӏылда-кӏылда къӏони оьлкабышил ешемишоохьени инсанаршин сана-санкъукан алакъабы алгъа гидгъыл. Азербайджан ешемишоохьен цӏахбы тюркни мизел джони аре хизанбыше юшанахьи гибгъыл. Россиел Дагъыстане ешемишоохьен урусни мизел. Къийнад ман процесс гьаракатей водун. Цахуры всегда любили праздновать и выражать любовь к своей земле и своему народу с помощью музыки. Даже если под рукой нет настоящего барабана, ничто не может остановить их от импровизированного представления. Для этой цели подойдёт и ведро. На свадьбу и другие праздники девушки носят традиционные костюмы и танцуют под музыкальный аккомпанемент. Эти девочки репетируют в Доме культуры, но репетиций становится всё меньше и меньше, и многие уже забывают местные танцы и не могут передать их следующему поколению. Миз абкӏынийнгъаъ миллетыб айкӏана. Едни мизен кумаг эйъи хӏиваджес тарих, адаб, адабият. Манчихъа гора ши чалышмышивхьес лукпан една миз хӏиваджес. Една миз, ватан сана-санчика алакъан джуваббы водунбы. Една миз никнека Аллагьее гьувуна вобна. Дюньел хетта джурбаджур мизяр. Зас гыргынчиле азизба цӏахна миз. Хӏувадже чоджар, хушне йичибы, артмышеъэ джигьилер една миз.